दोस्तों, ये मेरा भाई है, अच्छा अच्छा वीडियो बनाते हैं कॉमेडी वाले तुम्हारे लिए, तो इनको लाइक करो, शेयर करो यार दोस्तों, थोड़ी हेल्प करो इनकी, ठीक है। लाइक करो, शेयर करो और एंड तक बने रहें, इस वीडियो को एंड तक देखें, ठीक है। अरे यार दादा यार, कई हुई यार, तमारे बहुत देर से देख रियो, तम सदमा में बैठे हैं। दादा, कई बताऊं यार, मारो तो दिमाग ही काम नहीं कर रियो यार। क्यों, कई हुई वो? अरे, तो पानी पड़ो दादा, घास हो गया, यहाँ तक कि गाय उन चरवे लग गई यार। मतलब मेरे कुआं में एक बूंद पानी तक नहीं है, मारो तो कई सोच सोच के दिमाग काम नहीं कर रहा यार। बस। कई करूँ यार। यार दा यार, बात तो तम सही कह रहे हैं, पर मारे है नहीं, तमारी गेल कई चक्कर लग रियो है यार। अब कई दादा, तम पापी आपी तो नहीं है? अरे मारे तो पापी लग रियो है यार दादा। कई भी नहीं यार दा। भगवान की दुआ सब कुछ यार, पर कई मालूम कई होगो, इन्हें साल तो कुआं में एक बूंदो पानी तक नहीं आया यार। दा यार, मारो कुओ तो फुल भरे, तमारा में तो झाड़ उग रियो और। अरे यार दा, तो मारा में भगवान तो जाने, झाड़ ही है ही नहीं। भगवान जाने यार, भगवान जाने, वो तो कई होगो यार, पर तमारा कुआं में कसो कई पानी है? भैया, भगवान की कृपा से और ऊपर वाला कृपा से अपना कुआं में खूब पानी है। चलो, तमारा कुआं में पानी होगो तो एक आध दिन देख लूंगा यार पानी यार। देखो दादा, एक बात मैं पहले बता दूं, तम मारा कुआं को पानी नहीं देखो और आ मत जाइयो कुआं पे, अभी समझा रहे दादा, तमारे। अपन तो यार दोस्त दोस्त, पानी देखो तो जैसे यार। दादा, तम तो आज मैं तमारा हाथ जोड़ूँ, मारा कुआं पे आ मत जाओ, दिख भी मत जाओ उन्हें काट। अरे तो कुआं तो दिखा दी दादा, पानी कसो कई, हम तो देख लेंगे तो फिर बुरा थोड़ी जाएंगे यार। हाँ? ये हमारा कुआं देख लो कि अरे कई पानी देखे, एक बूंदो तक नहीं दिख रही है, यार में झाड़ उग गया और बताइए। चलो फिर तो आगो तू इन्हें गाड़ी। था सुंदर मना करी थी, तो आत्मा में नहीं दिख जानी चाहिए, मैं कुआं का बगल। और तू सारा को सारो आगो यहीं। दादा मैं तो बस मैं गाय चराने आतो नी यार, तो इन्हें अरे दादा, थारा हाथ जोड़ूँ, तू जिंदा सांस मिले, उन्ना से मारा कुआं को पानी कम होगो दादा। दादा तो कई भी नहीं यार, अब मैं कई करूँ, वो तो भगवान अब मत दिख जा, तू जा। गाय चराबा आयो तो। मैं तो गाय चराने आता दादा यार, मैं क्या यार।